Vini oara s-anchisescu. Vini oara, vini oara s-anchisescu. La sculii, la sculii s-ahurhescu. Pilisterlu ahurheashti sculia. Un pirmith di Mo Willems. Dusi, dusi, s-difusi, fãrmac. Cãtse nj-vini oara s-neg sh-mini la pusta di sculii? Pricunoscu chiola itsi s-hibã. Aidi, antreabã tsi vrei, sh-mini va-ts dau apandisi, va-ts dau giuiapi. Antreabã itsi s-hibã. Pilisterlei pilister, iu s-adrã prota stampã di Balcani? Aidi tora, shtiu di tuti. Aproapea. Sculia ahurheashti tahina dip? Minduescu cã bãgash oarã tsi opsi am tahinima, tipu vri. Tsi ghini va s-eara ma s-armãneam pui njic. Un pui njic, njic, njicãzancu puinat pilister. Sh-cara nu va mi ariseascã ici? Neg la sculii, sh-cara nu va mi ariseascã dealihea, sh-cara nu va mi ariseascã ici, ici? Sh-cara dãscãlitsa easti dãscãlamni sh-nu-lj va pilisteri ici? Sh-tuti lucrili, cum va s-hibã cu tuti lucrili? Tsi va s-easã tu mihdani? Ari ahãntea lucri ti anvitsari. Sh-cara va s-anvets multu di multu, va nj-ansarã caplu, va nj-frãngu zverca. Pop! Hiu aspãrat. Dumnidzalimu, tsi s-adarã la sculii? Sh-cara va s-ved aclo cã s-misurã cu numiri? Cãtse ari ashi multi grami alfavitarlu? Carti albã sh-grami lai. Dip zori easti s-ghivãseshti mash cu un oclju cabaia mari. Tsi s-fatsi cãndu va s-lipseascã s-prãndzãm? Tsi va s-dzãcã alaltsã pui di mini? Ma s-alicheascã dzeadzitli cu buiei di penli a meali? Em, cãtse angreacã shi cãlãbãlãcli aestea? Hiu un pui hãidipsit. Nicunuscutlu mi-azduhineadzã, lãi. Lipseashti s-hibã un loc iu s-duchimãseshti ahtãri lucri. Cu anvitsats cari s-agiutã, sh-cãrtsã, sh-taxi, sh-altsã pui cari s-anveatsã shi s-agioacã deadun. Shi un loc di agiucari, cari shtii? Oi, tamam aestã easti sculia. Em, cum mindueshti cã va s-agiungu aclo? Bru, bru! Halat, longi, loscuti! Anaparti! Yin, alag! Pilisterlu lipseashti s-ducã la sculii. S-nj-mi duc la ea, s-nj-mi duc sculia mea, s-nj-mi duc la ea, la sculia mea. Lexico. Apandisi. Prota stampã di Balcani fu adratã Moscopoli. Biricheavis. Nu alãsats pilisterlu s-minã amaxea. Hiritimati, hiu arãbãgi pi aestã amaxi. Mutrits aua, lipseashti s-fug niheamã shi vã plãcãrsescu s-avets angãtan di tuti lucrili cãt hiu vgat. Hãristuseri. A, shi s-nu vã agãrshits, nu alãsats pilisterlu s-minã amaxea. Dzãtseam cã nu mata va s-fugã canãoarã. More, pot s-min amaxea? Ti plãcãrsescu, va s-am angãtan. Va tsã dzãc tsiva, mash va u min. Hrista, cusurinlu a meu, minã amaxea aproapea cafi dzuã. Dealihea aestã isturii. Vrum, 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 vrum! Pilisterlu la roatã! Ici? Canãoarã nu mi alasã can s-adar tsiva. Abre, nj-ticni tsiva, s-nã agiucãm Minã amaxea. Eu ahurhescu protlu. Aidi! Mash unã oarã anvãrliga di cãsãbã. Va s-hiu protlu sots a tãu. Nu s-fatsi ahtari lucru. Tsi dzãts ma s-tsã dau tsintsi flurii? Ma s-eara mã-ta aua, sigura va mi alãsa. Tsi mari zori vedz? Easti mash unã amaxi. Am shi eu yisi, aminã largu. Ghini. Alãsats-mi s-min amaxea! Mi turnai. Nu alãsat pilisterlu s-minã amaxea, ashi? Tamam, hãristuseri multi. Oi, lele! Hai, oarã bunã! Trea tini! Lexico. Pepi Maciaroc shi yiliili mãyipsiti. Pepi Maciaroc nu eara ici hãricop. Pi Pepi lu avea nicatã mãrazea lai di cãtushi. Shi dapoaia, acã eara multu cripat, s-adunã shi cu broscul prãmpusit. Ama tsi thamã! Adzã broscul prãmpusit nu eara ici cãrtit shi lji dzãsi: Trea aesti yilii njirli mãyipsiti cari avinã caimadzi, tsã dau unã indati, s-vedz lucrili cama lunjinati. Pepi sh-bãgã yiliili njirli mãyipsiti sh-mutri anvãrliga. Tsi ciudii! Puilu bati tsiu-tsiu, tserlu easti sirin, soarli anyiliceashti, bana easti cum lipseashti. Pepi lji hãristusi a broscului prãmpusit ti ahtãri yilii njirli mãyipsiti, sh-anchisi calea cãndu s-adunã cu unã virvirushi. Virvirusha nu eara ici hãrsitã. Tsi pãtsãsh, virvirushã? Hiu multu nãrãitã, aflai adzã mash unã glindã. Pepi dzãsi: Trea aesti yilii njirli mãyipsiti, cari avinã caimadzi, tsã da unã indati, vedz lucrili cama lunjinati. Virvirusha sh-bãgã yiliili njirli mãyipsiti sh-mutri anvãrliga. Tsi ciudii! Puilu bati tsiu-tsiu, tserlu easti sirin, soarli anghiriceashti, bana easti cum lipseashti. Pepi lji dzãsi oarã bunã ali virvirushi, anchisi calea sh-nu tricu multu chiro cã s-adunã cu buna lui soatsã Cata. Tsi pãtsãsh, Cata? Antribã Pepi. Ca surpatã hiu, cã li ved tuti dea cu napuda. Trea aesti ilii njirli mãyipsiti, cari avinã caimadzi, tsã da unã indati, vedz lucrili cama luninati. Cata sh-bãgã iliili njirli mãyipsiti sh-mutri anvãrliga. Tsi ciudii! Puilu bati tsiu-tsiu, tserlu easti sirin, soarli anghiriceashti, bana easti cum lipseashti. Pepi anchisi iara calea, cãndu s-adunã cu un crucudil. Crucudilu nu eara hãrsit ici. Tsi pãtsãsh, crucudile? Nu s-agioacã can cu mini. Pepi dzãsi: Trea aesti ilii njirli mãyipsiti, cari avinã caimadzi, tsã da unã indati, vedz lucrili cama luninati. Crucudilu sh-bãgã iliili njirli mãyipsiti sh-mutri anvãrliga. Tsi ciudii! Puilu bati tsiu-tsiu, tserlu easti sirin, soarli anghiriceashti, bana easti cum lipseashti. Pepi anchisi hãrãcop iara s-priimnã, ama cãdzu dinãcali. Mãyipsitili ilii njirli s-frãmsirã. Cavai, cavai! Pepi nu shtea tsi s-adarã fãrã iliili a lui. Atumtsea, mutã oclji ndzeanã shi pi lumachi u vidzu maia buha mintimena, cari-lj dzãsi: „Pepi, maciaroclu ali mai, nu ai tini ananghi di ilii mãyipsiti ta s-vedz lucrili canda suntu zugrãpsiti. Aleadzi di dzua tsi treatsi mash lucrili uidisiti.” Pepi mutri anvãrliga, fãrã ilii. Tsi ciudii! Puilu bati tsiu-tsiu, tserlu easti sirin, soarli anghiriceashti, bana easti cum lipseashti. Pepi Maciaroc, Mi-arisescu popi albi, un pirmith di Eric Litwin, zugrãpseli di James Dean. Pepi Maciaroc dipunea calea agali cu paputsã albi nali. Pepi eara multu hãrsit cu eali shi lu acãtsã unã cãntari. Mi-arisescu, popi albi, popi, popi, popi albi. Cavai, cavai, Pepi cãlcã tu un stog di afrandzã. Tsi buiauã au tora popili al Pepi? Aroshi. Anciunje Pepi? Oi, lele, ici tsiva. Pepi sh-tsãnu calea sh-lu acãtsã iara cãntarea. Mi-arisescu, popi aroshi, popi, popi, popi aroshi. Cavai, cavai, Pepi cãlcã tu un stog di afinghi. Tsi buiauã au tora popili al Pepi? Njirli. Anciunje Pepi? Oi, lele, ici tsiva. Pepi sh-tsãnu calea sh-lu acãtsã iara cãntarea. Mi-arisescu, popi nirli, popi, popi, popi nirli. Cavai, cavai. Pepi cãlcã tu unã barã di lãschi. Tsi buiauã au tora popili al Pepi? Murni. Anciunje Pepi? Oi, lele, ici tsiva. Pepi sh-tsãnu calea sh-lu acãtsã iara cãntarea. Mi-arisescu, popi murni, popi, popi, popi murni. Cavai, cavai, Pepi cãlcã tu un cuvã cu apã. Sh-tuti buieili, aroshlu, njirnul, murnul, s-larã di dip. Tsi buiauã au tora popili al Pepi? Albi. Ama tora suntu udi muceali. Anciunje Pepi? Oi, lele, ici tsiva. Pepi sh-tsãnu calea sh-lu acãtsã iara cãntarea. Mi-arisescu, popi udi, popi, popi, popi udi. Praxea al Pepi dit pirmith, nu ti gãilipsea iu caltsã, imnã ninti sh-cãntã cu boatsi, cã tuti lucrurli s-andreg ashi cum acatsã. Pepi Maciaroc, patru copci ca mãrdzeali. Patru copci ca mãrdzeali, la cãmeasha al Pepi nauã, anghilicea shi avea hari, di ahurhi sh-unã cãntari. Patru copci, patru copci, patru copci ca mãrdzeali, patru copci, patru copci, patru copci ãnj au hari. Cavai, cavai! Unã copci ca mãrdzeauã lji cãdzu, sh-cari shtii iu s-chiru. Cãti copci lj-armasirã? Trei. Patru fãrã unã fatsi trei. Anciunje Pepi? Oi, lele, ici tsiva. Copcili ca mãrdzeali s-arãdãpsescu, sh-tutu ashi s-lãhtrãsescu. Ma ghini un cãntic va s-ahurhescu. Trei copci, trei copci, trei copci ca mãrdzeali, trei copci, trei copci, trei copci ãnj au hari. Cavai, cavai! Unã copci ca mãrdzeauã lji cãdzu, sh-cari shtii iu s-chiru. Cãti copci lj-armasirã? Dauã! Trei fãrã unã fatsi dauã. Anciunje Pepi? Oi, lele, ici tsiva. Copcili ca mãrdzeali s-arãdãpsescu, sh-tutu ashi s-lãhtrãsescu. Ma ghini un cãntic va s-ahurhescu. Dau copci, dau copci, dau copci ca mãrdzeali, dau copci, dau copci, dau copci ãnj au hari. Cavai, cavai! Unã copci ca mãrdzeauã ãlj cãdzu, sh-cari shtii iu s-chiru. Cãti copci lj-armasirã? Unã! Dau fãrã unã fatsi unã. Anciunje Pepi? Oi, lele, ici tsiva. Copcili ca mãrdzeali s-arãdãpsescu, sh-tutu ashi s-lãhtrãsescu. Ma ghini un cãntic va s-ahurhescu. Un copci, un copci, un copci di mãrdzeali, un copci, un copci, un copci nj-ari hari. Cavai, cavai, atsea dit soni copci ãlj cãdzu, sh-cari shtii iu s-chiru. Cãti copci armasirã? Nulã! Unã fãrã unã fatsi nulã. Anciunje Pepi? Oi, lele, ici tsiva. Copcili ca mãrdzeali s-arãdãpsescu, sh-tutu ashi s-lãhtrãsescu. Pepi ãsh mutri cãmeasha fãrã copcili mãrdzeali, sh-tsi minduits cã vidzu ma nghios di eali? Mãrdzeaua briclui. Ma ghini un cãntic va s-ahurhescu. Am copci, am copci, am nica unã copci, Am copci, am copci, a briclui copci. Minduescu cã tsi va s-spunã Pepi easti cã lucrurli yin shi lucrurli s-cher. Lipseashti s-anciunjem mash ti ahtari lucru? Oi, lele, ici tsiva. Ma ghini un cãntic s-acãtsãm shi un mari cor s-adrãm.